Mana kasilla karka tayta Proaño. Chayka mashkarka karikuna, warmikuna, pushakkuna, tukuchun runakunawan tantanakushpa kaparinkapak. Pero chay kaparikpika mana, sino paykuna wañuyta chaskina karka. Tayta Proañopish ña carcelman pushashka karka. Tayta Proañotapish piñarkakuna. Shuk kutin tayta Proaño parlarka kay Quitomanta rikushpa Riobambaman. Pay rirkani nin visita pastoralman kay Alausí lado. Chaypimi San Juan haciendamanta terratenientekunaka patrullerokunata kachashka karka. Patrullerokunaka chapachun shuk curva y shuk waykuman kachankapak Monseñor Proaño. Monseñor Proaño mana chay ñanta tikrarka, shukta ñanta tikrarka. Chaymanta payta mana wañuchirka. Terratenientekuna, chay hatun charikkunaka millarka, mana rikunachirkakunachu. Chaymantami nirka obispo de indios, obispo rojo, obispo comunista, obispo de mashna shutikunata churarka. Runakunawan, wakchakunawan hatarishkamanta. Chay washa charinchik runakunawan chakrurirka. Chaypimi charinchik levantamiento de 1990. Ñukanchik uyay kallarishkanchik, ñukanchik shunkuta paskay kallarishkanchik. Chaymantami runakunaka mana sakinchiklla pipish sarupayachun, ñukanchik punchuta saruchun, ñukanchik bayetata saruchun chay charikkuna. Chay washa yupaychana kanchik shinaka tayta Proañota, chaypimi charinchik shuk acta constitutiva del Movimiento Indígena de Chimborazo. Kunanmi ña mashikunaka rin ñukata shitashpa. Allita mana riksinchik. Movimiento Indígena de Chimborazo, kunanka Comich, uyapashkankichikmi, nachu? Chaytaka paypak letrawan paymi killkaparka chay acta constitutivataka. 1984. Chay washapika tawka runakuna firmarka y pay firmashka chaywan wiñarirka Movimiento Indígena de Chimborazo. Entonces, mana kan shinaka puro religión, puro espiritualidad, sino lucha socialpi yaykun. Organizacionpi yaykurin. Organizacionta rurachin runakuna tantarichun, hatarichun. Kunanka pastoralmanta. Ñakaman nikuparkani ñukanchik tayta Proaño karka presidente de pastoral indígena, pero a nivel nacional. Tayta Proaño imata kallarinkapakka shuk planificador karka. Chaypish alli kan ñukanchik rurana planificacionta. Shuk comunidad, shuk pastoral, shuk iglesia, shuk organización, ima tantanapi kashpapish planificacionta rurarka. Chaymanta rurarka Monseñor Proaño plan de pastoral indígena, pero a nivel nacional. Pero chay planificación, chay plantami mana munarka Conferencia Episcopalpi trabajak obispokunaka. Chayka wakichishkami tiyakun. Mana rankunachu chay planta, mana paktachinkunachu. Chaypimi karka shuk llaki tayta Proaño, shuk nanari, tayta Josito ninkami, no sé, shuk tantanakuypika llakita wakashpami llukshirka, obispokuna mana ari. Mana tukuy obispokunachu paypak yuyay, paypak llankaykunawan karka. Ashakunallami karka. Entonces chay plan mana paktarkachu. Chay kipa shamurka shuktak obispo, obispo Monseñor Proaño kunandi shamurka Monseñor José Mario Ruiz. Ari, yacharkami achkata kichwa, kichwapi rimakuna karka. Pero mana munarkachu tayta. Chaypi ñukapish ña sakirkani. Ñakaman tapukurkani, tayta Josito, kanka katirkankichu? Ari, ñuka katirkanimi nin. Pero mana tukuy, tukuy llankay tukurinkakama. Chaypish mana tiyapakunchu. Chay kaymanta runakunawan ima shina yachankapak. Runakunamanta rimankapa. Paypa llankaykuna imalla rurashka, evangelización, concientización, organización ña rirkanchik. Paypa ñakaman nikurka tayta Alejandro, mana solamente iglesia, sino también ishki chakiwan purina nishpa. Pueblo, organización y iglesia pastoral indígena purina karka. Mana shuk chakillawan. Tayta Proañota ninkuna shuk profeta. Tayta Proañota ninkuna shinallata teólogo, filósofo. Chaypimi shuk pintor argentino rashpa churarka, Pérez Esquivel, chay cuadro chaypimi tiyakun, Cristo de poncho. Cristo pues kan de poncho. Ñukanchikwan chashnaman riksichirka tayta Proaño. Tukuy teólogos de América Latina chaypi shuyushka tiyakun. Ya, Monseñor Proaño mana solo Chimborazo karka, tukuy kay Ecuador llaktapi, América Latina, tukuy chaykunata riksirishka karka. Chaymanta apanakushka karka shuktak shuktak teologoskunawan. Ñami tukuchipuray. Chayta imata rikupankichik? Pukllakun. Paypa kawsana wasi, chaypimi tiyakarka chay billar, chaypimi tiyakarka ping-pong. Chaypi pukllanaman rikanchik ña chishikunata, ña tantanakuyta tukuchishpa, mikushpa washa chaypi pukllak karka tayta Proaño. Ñukanchikwan pukllak karka. Pukllandero, tayta. Pukllandero. Chay washa, chaypimi karka paypa kawsana, imalaya kawsarka, maypi kawsarka. Paypa shuk chira cama, paypa escritorio, maypimi yuyaykuna wacharirka, maypimi pay mashkashpa katirka. Chaytapi rikuchinkapak allimi kan munani. Shuk runakunapak llaktami chay iglesia rurarirka Cacha, primera parroquia indígena. Cachapi wiñarirka Jaime Roldós tiempo. Chaymantaka mana tiyarkachu primera parroquia ni runa teniente políticos mana tiyarkachu chay tiempo. Rika, chay wiñarimurka. Pay wañunkakama purirka. Ashata yuyarinkapa. Chaypi ñuka wakashpa, chayrak. Tal vez mana rikunkichikchu, ñuka kaypimi kani. Grupo de estudiantes indígenas wiñarirkanchik. Runakunapura, wamrakunapura tantanakushpa, colegiota yachay kallarinkapak, escuelapi yachay kallarinkapak. Chaypi kan ñuka mamapish. Kaymi kan ñuka mama. Tantanakuykunaman shamuk karka, tantarikuna karka, yachakukkunapa yaya mamakuna. Y como se le dice, kay fotopi kan kutin Alemaniapi pay chaskirirka doctorado de honoris causa. Chayllami kapan, pichiwankichik.